بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. بحث چھُ ژلان واجبات نمازن ہُنٛد۔ واجبات نمازن منٛز وٲتۍ أسۍ سجدس تام۔ سجدس منٛز گژھن ستھ بند لگٕنۍ۔ سجدس منٛز گژھن ستھ بند لگٕنۍ۔ اکھ گژھِ لگُن ڈیکہٕ، بیٚیہِ گژھن منٛزٕ اتھٕ زٕ لگٕنۍ، بیٚیہِ گژھن کوٹھۍ آنچہِ زٕ لگنہِ، بیٚیہِ گژھن کھۄرٕ نٮ۪ٹھ زٕ لگٕنۍ۔ مگر اتھ منٛز چھِ کینٛہہ چیٖز وٲجب اتھ سجدٕ کرنس منٛز۔ اکھ گژھن ییٚمہِ ساتہٕ یِم ستھ بند زٔمیٖنہِ پٮ۪ٹھ بیٖٹھۍ، دوٚیِم چھِ تتھ منٛز ذکر پرٕنۍ۔ ذکر کوٚرُم عرض، یا پرُن سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ ترٛیٚیہِ لٹہِ، نتہٕ پرُن سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ اکہِ لٹہِ، ترٛیٚیہِ لٹہِ، ستہِ لٹہِ، یہِ چھُ مستحباتن منٛز پرُن۔ بیٚیہِ گژھِ بدن آرام آسُن، ییٚمہِ ساتہٕ سجدٕ انسان کرِ، امہِ ساتہٕ گژھِ آرام سان أمۍ سُنٛد بدن آسُن سجدس پٮ۪ٹھ۔ یہِ گژھِ نہٕ امہِ ساتہٕ آسُن کشان یا کینٛہہ کران۔ دوٚیِم گژھِ آسُن أمۍ سُنٛد سر، ییٚمہِ ساتہٕ یہِ اتہِ پٮ۪ٹھ تھوٚد تُلہِ، پتہٕ بیٚہہِ، ہنا بیٚہہِ دۄن سجدن درمیان۔ یہِ بِہُن، پرُن استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، پتہٕ وسُن دوٚیمِس سجدس۔ بیٚیہِ گژھن یِمو ستھ بند ییٚمہِ ساتہٕ زٔمیٖنہِ پٮ۪ٹھ لگن، اتھ چھِ یہِ ذکر امہِ ساتہٕ ادا کرٕنۍ۔ بیٚیہِ گژھِ زٔمیٖن آسٕنۍ مسٲوی، یعنی ڈیکٕچ جاے، کھۄرٕ نٮ۪ٹھن ہٕنٛز جاے، اتھن ہٕنٛز جاے تہٕ کوٹھۍ آنچن ہٕنٛز جاے۔ ییٚمہِ ساتہٕ انسان یِم ستھ بند لاگہِ زٔمیٖن، یہِ گژھِ ہموار آسٕنۍ۔ مگر اگر وۄنۍ کھۄرن ہٕنٛز جاے تہٕ ڈیکٕچ جاے یا اتھن ہٕنٛز جاے تھٔز یا بۄن ٲس، 4 اونٛگجہِ چھُ علماہو لیوٚکھمُت۔ 4 اونٛگجو کھۄتہٕ نہ گژھِ سرٛنۍ آسٕنۍ، نہ گژھِ تھٔز آسٕنۍ۔ اگر ژٕ سجدٕ کرکھ، 4 اونٛگجہِ گژھن چانیو کھۄرٕ نٮ۪ٹھو نِشہِ تھوٚد آسٕنۍ۔ 4 اونٛگجو علاوٕ اگر اوس، نٮ۪ماز چٲنۍ چھنہٕ صحیح۔ 4 اونٛگجہِ تانٮ۪تھ گژھِ کۄٹھٮ۪ن نِشہِ، اگر کھۄر بۄن آسن، نٮ۪ٹھ آسن بۄن، 4 اونٛگجو کھۄتہٕ زیادٕ نہ گژھن آسٕنۍ بۄن، نہ گژھن آسٕنۍ تھوٚد۔ 4 اونٛگجن تام چھُ آمُت عفو کرنہٕ۔ اگر وسُن کھسُن آسہِ انسانس سجدس پٮ۪ٹھٕ تا یِمن ستھ بند لاگنہٕ منٛز، 4 اونٛگجن تام چھُ، یعنی اگر 4 اونٛگجہِ انسان سجدٕ بۄن وسہِ تہٕ کوٹھۍ آنچہِ آسن 4 اونٛگجہِ تھوٚد، یا سجدٕ گاہ آسہِ 4 اونٛگجہِ تھوٚد، کۄٹھیو نِش آسہِ تھوٚد یا کھۄرٕ نٮ۪ٹھو نِش آسہِ تھوٚد، کانٛہہ مُشکِل چھُنہٕ۔ اگر امہِ کھۄتہٕ زیادٕ آسہِ، نہ، نٮ۪ماز چھنہٕ صحیح۔ فرماوان، بیٚیہِ گژھِ تِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ انسان سجدٕ کرُن، یِمن پٮ۪ٹھ سجدٕ کرُن صحیح چھُ۔ ہاکہٕ ؤتھرس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو نہٕ سجدٕ کٔرِتھ، پنہٕ ؤتھرس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو کٔرِتھ، یُس نہٕ کھٮ۪نہٕ چیٖز آسہِ، یُس نہٕ لاگن چیٖز آسہِ، کُلی حکم چھُس عرض کران، یُس نہٕ کھٮ۪نہٕ آسہِ یِوان، یُس نہٕ لاگنہٕ آسہِ یِوان، تمہِ بغٲر یُس تہِ چیٖز آسہِ، تتھ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو سجدٕ کٔرِتھ۔ مثلاً، بادام گوٗج، تتھ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو نہٕ کٔرِتھ، مگر تمہِ چہِ کنجہِ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو کٔرِتھ۔ ڈوٗنۍ گوٗج، ڈوٗنۍ گوجہِ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو نہٕ کٔرِتھ، مگر ڈوٗنۍ کنجہِ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو سجدٕ کٔرِتھ۔ پنہٕ ؤتھرس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو سجدٕ کٔرِتھ، ہچہِ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو سجدٕ کٔرِتھ، گاسس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو کٔرِتھ، مگر تتھ گاسس نہٕ کینٛہہ یُس زن کھٮ۪نہٕ آسہِ یِوان۔ تتھ گاسس، مثلاً، گۄگجہِ پنہٕ ؤتھر چھُ، یہِ تہِ چھُ گاسے، مگر اتھ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو نہٕ، یہِ چھُ یِوان کھٮ۪نہٕ۔ مُجہِ پنہٕ ؤتھر، یہِ چھُ یِوان کھٮ۪نہٕ، اتھ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو نہٕ کٔرِتھ۔ حتیٰ بعضے علماء چھِ ونان، یُس زن دچھِ پنہٕ ؤتھر آسہِ، کیازِ بعضے شہرن منٛز چھُ دچھِ پنہٕ ؤتھر یِوان کھٮ۪نہٕ، تتھ پٮ۪ٹھ تہِ ہٮ۪کو نہٕ سجدٕ کٔرِتھ۔ باقٕے یِم عام پنہٕ ؤتھر آسن، تِمن پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو سجدٕ کٔرِتھ، تتھ کانٛہہ مُشکِل چھُنہٕ۔ مگر گۄڈٕ چھُ تمامو منٛزٕ افضل تریٖن میٚژ۔ میٚژ ییٚلہِ نہٕ بنہِ، پتہٕ گٔے یِم چیٖز۔ نتہٕ چھِ أسۍ دپان، ولہٕ حض، میٚژ چھنہٕ کِہیٖنۍ، وۄنۍ کرو پنہٕ ؤتھرس پٮ۪ٹھ۔ نہ، گۄڈٕ گوٚو میٚژ وُچھِنۍ۔ ییٚلہِ میٚژ آسہِ پاک تہٕ پٲکِتھ، گۄڈٕ گوٚو تتھ پٮ۪ٹھ۔ ییٚلہِ نہٕ سُہ بنہِ، پتہٕ گٔے کتٕر، پتہٕ گٔے، مثلاً، کٔنۍ، پتہٕ گٔے ۂٹ، پتہٕ گوٚو گاسہٕ۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُ پنٕنۍ پنٕنۍ مراحل، یتھ یتٮ۪تھ آسہِ، مگر یِم گژھن آسٕنۍ صاف تہٕ پاک۔ کیازِ، اسہِ کوٚر یوٕ تہِ عرض، اگر تۄہہِ یِم مسٲیل آسنو بوٗزمٕتۍ ترتیٖبہِ سانتھ، یۄس زنہٕ سجدٕ گٔہٕچ جاے گژھِ، یہِ گژھِ آسٕنۍ مُسرِیہ تہٕ غیر مُسرِیہ نِش۔ یہِ گژھِ ہۄچھِ نجاست نِش تہِ پاک آسٕنۍ، اوٚدرِ نجاست نِش تہِ پاک آسٕنۍ۔ اگر ڈٮ۪کہٕ، یہِ اتھن ہٕنٛز جاے، کۄٹھٮ۪ن ہٕنٛز جاے، نٮ۪ٹھن ہٕنٛز جاے نجس آسہِ تہِ، مگر ہوٚچھ آسہِ، مگر اتٮ۪تھ امہِ سۭتۍ اگر اتٮ۪تھ انسان سجدٕ کرِ، امیُک اوٚدریارُک سرایت ترِ نہٕ بدنس، یعنی ہوٚچھ آسہِ۔ بچن اوس پیشاب کوٚرمُت قٲلیٖنس پٮ۪ٹھ، ہاں، مےٚ پوٚر أتھی نٮ۪ماز، مگر یہِ قٲلیٖن چھُ وٕنکیٚنَس ہوٚکھ، اَتٮ۪تھ بیوٗٹھ اَتھٕ، مگر نہ چھُم اوٚدرٕے اَتھٕ، نہ چھُ قٲلیٖنٕے اوٚدُر، کٕہٕنۍ مُشکِل چھُنہٕ۔ مگر اگر یہِ سجدٕ جاے ٲس، ییٚتٮ۪تھ یہِ بَچَن پیشاب اوس گوٚمُت، نہ، نٮ۪ماز چھَنہٕ صحیح کینٛہہ۔ اَتٮ۪تھ گژھِ آسُن سُہ چیٖز، یُس چیٖز پاک آسہِ، یَتھ پٮ۪ٹھ بہٕ پاک سجدٕ کَرٕ، سُہ گژھِ آسُن پاک تہٕ پٲکیٖزٕ، تیٚلہِ چھِ میٛٲنۍ نٮ۪ماز صحیح، نَتہٕ چھَنہٕ نٮ۪ماز صحیح کینٛہہ۔ دَپان، پیشٲنی ہٕنٛز جاے گژھِ پاک، بیٚیہِ گژھِ موالات آسُن، یعنی پَے در پَے۔ اَکھ سجدٕ مۄکلو، پَتہٕ کوٚر استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، فوراً ووٚتھ، نَتہٕ بیٚہہِ یہِ گٲنٛٹہٕ اَتھ گۄڈٕنِکِس سجدَس تہٕ دوٚیمِس سجدَس، نہ، نٮ۪ماز چھِ، اَتھ گژھِ موالات آسُن۔ بیٚیہِ گژھِ مواظبت آسٕنۍ، ترتیٖب، یعنی اَکھ سجدٕ پَتہٕ بیٛاکھ سجدٕ پَرُن۔ بیٚیہِ پَرٕنۍ ذِکِر، یۄس زَن وٲجِب چھِ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہِ اَکہِ لَٹہِ وٲجِب، ترٛیٚیہِ لَٹہِ چھُ مُستحباتَن منٛز، یا ترٛیٚیہِ لَٹہِ پَرُن سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ فرماوان، ذِکِر، ییٖتِس کالَس یہِ ذِکِر پَرِ، اَمہِ ساتہٕ گژھِ أمۍ سُنٛد بدن آرام سان آسُن۔ یہِ گژھِ نہٕ آسُن اَکھ زنٛگ تھوٚد تُلان، بیٛاکھ ترٛاوان، نہ۔ اگر وۄنۍ کُنہِ ساتہٕ اَتھٕ تُلُن تھوٚد، کَشُن آسہِ، کٔشِن، کانٛہہ مُشکِل چھُنہٕ۔ نہ گژھِ اَمہِ ساتہٕ ذِکِر پَرُن، کیٛازِ اَتھٕ سۭتۍ کَشہِ، اَکھ بنٛد ووٚتھ تھوٚد، یہِ اَتھٕ ہیٚکہِ ترٛٲیِتھ۔ یا مثلاً کوٚٹھِس آو کَشُن، أمۍ تُج زنٛگ تھوٚد، کٔشِن، کانٛہہ مُشکِل چھُنہٕ۔ مگر اَمہِ ساتہٕ گژھِ نہٕ ذِکِر آسُن پَران کینٛہہ، ییٖتِس کالَس بیٚیہِ یی نٮ۪ٹھ برابر تھایہِ۔ مگر اگر ڈٮ۪کہٕ تھوٚد ووٚتھ، دوٚیِمہِ لَٹہِ ترٛوو یہِ دوٚیِم سجدٕ مُجدٕ۔ ڈٮ۪کہٕ گژھِ نہٕ تھوٚد وۄتھُن کینٛہہ۔ کُنہِ ساتہٕ چھُنہ اِنسان وۄتھان بَڑٕ تیز، یہِ ڈٮ۪کہٕ چھُ تھوٚد گژھان ؤتھِتھ، نہ، نٮ۪ماز چھَنہٕ صحیح۔ کیٛازِ یِم گٔے زٕ سجدٕ۔ زٕ سجدٕ چھُ اَکھ رُکُن۔ مگر اگر اَکھ سجدٕ اِنسانَس زیادٕ گژھِ، نہ، تَمہِ سۭتۍ چھَنہٕ نٮ۪ماز بٲطِل گژھان۔ ییٚمہِ ساتہٕ زٕ سجدٕ زیادٕ گژھن، تَمہِ ساتہٕ چھِ نٮ۪ماز اِنسان سٕنٛز بٲطِل گژھان۔ فرماوان، یہِ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ گژھِ اِنسان سجدٕ تھاوُن، آرام سان گژھِ پَتہٕ ذِکِر یِنۍ پَرنہٕ۔ وۄنۍ اگر اِنسانَس ذِکِر گٔے فراموش، مگر سجدٕ کوٚرُن، أمِس گوٚو یہِ فراموش، نٮ۪ماز چھِ آسان بٲطِل۔ فرماوان علماء، نٮ۪ماز چھَنہٕ بٲطِل کینٛہہ، اگرچہِ ذِکِر ٲس وٲجِب، مگر أمِس گوٚو یہِ ہسا یہِ ذِکِر پَرنُے، کٲشِر پٲٹھۍ وَنو مٔشِتھ۔ فراموش گٔیَس، دَپان، تَتہِ پَرِ آرام سان پَرِ یہِ ذِکِر، اگر وُنہِ سجدَسٕے پٮ۪ٹھ آسہِ، یاد پیوٚس تہٕ یہِ پَرِ ذِکِر۔ وۄنۍ اگر أمۍ سر اوس تُلمُت تھوٚد سجدٕ پٮ۪ٹھ، گۄڈٕنیُک سجدٕ اوسُن مۄکلومُت کٔرِتھ، دوٚیمہِ سجدٕ، دَپان، اَمہِ پَتہٕ بِہُن چھُ آرام، ہنا ٹھٔہرُن، پَتہٕ وَسُن دوٚیمِس سجدَس۔ دَپان، دوٚیِم سجدٕ تمام کرنہٕ پَتہٕ ذِکِر اوس یہِ پَران، عمداً تُلُن سر تھوٚد، وُنہِ اوس ذِکرے پَران، فرماوان، أمۍ سٕنٛز نٮ۪ماز چھےٚ بٲطِل۔ اگر وۄنۍ بے اختیار أمِس سجدٕچہِ جایہِ نِش پَنُن سر ووٚتھ تھوٚد، تِتھ پٲٹھۍ مُمکِنٕے اوس نہٕ یہِ ہیٚکہِ ہے بیٚیہِ تھٲوِتھ، دوٚیمہِ لَٹہِ کَرِ یہِ سجدٕ، فرماوان، یہِ اَکھ سجدٕ چھُ یِیہِ حساب کرنہٕ، کیٛازِ أمِس ووٚتھ تھوٚد کلہٕ، بیٚیہِ ترٛووُن پَتھر، دَپان، یِیہِ اَکھ سجدٕ شُمار کرنہٕ، کیٛازِ یہِ گوٚو نہٕ، أمِس چھُنہٕ یہِ سر، یہِ ژوٚل أمِس بے اختیار ووٚتھ تھوٚد، دوٚیمہِ لَٹہِ پیوٚو سجدَس پٮ۪ٹھ۔ مےٚ کوٚر گۄڈٕنیتھٕے عرض، اگر ہُمو سَتو بندو منٛز شےٚ بند تھوٚد تہِ وۄتھن، تِم ہٮ۪کو تھٲوِتھ۔ سجدٕ گژھِ نہٕ تکراوُن، ڈٮ۪کہٕ گژھِ نہٕ تھوٚد وۄتھُن کینٛہہ، ڈٮ۪کہٕ گژھِ پننہِ جایہِ روزُن، ییٖتِس کالس اِنسان ذِکِر پرِ۔ ذِکِر پرنہٕ وۄنۍ اگر بے اختیار دوٚیمہِ لٹہِ تہِ یہِ تھوٚد ووٚتھ، فرماوان اکھ سجدٕ یِیہِ حساب، تہٕ اگر ذِکِر یہِ پرِ تہِ نہٕ، تہٕ مگر سجدٕ اکھ یِیہِ حسابس منٛز۔ کوٗشِش کرو یِمن ستن بندن، کرو کوٗشِش یِم ستھ بند آسوکھ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ اصٕل پٲٹھۍ ٹھہراوان، آرام سان آسو بیٚہوان، پتہٕ آسو ذِکِر پران۔ یا اوس کٔمۍ تام طٲلبِ علمن، کٔمۍ تام صالح اِنسانن سوال کوٚرمُت، اسہِ ؤنِو حض، مذی کیٛاہ گوٚو، ودی کیٛاہ گوٚو؟ تہٕ جنابِ عالی، وذی، مذی، وذی تہٕ ودی، یِم ترٛےٚ ؤنۍ تو حض اَسہِ کیٛاہ؟ فرماوان، یۄس تہِ رطوبت اِنسان سٕنٛدِ بدنہٕ منٛزٕ نیرِ، مثلاً، پننِس عیالس سۭتۍ چھُ گِنٛدان، بوسہٕ کران، اسان گِنٛدان چھُ، مذاق کران، پتہٕ چھُ أمِس کینٛہہ آب خٲرج گژھان۔ کینٛہہ آب چھُ پتہٕ پھیٚرۍ پھیٚرۍ آلۂ تناسل نِشہِ، شرمگاہ نِشہِ أمِس مردٕ سٕنٛدِ نیران۔ اتھ چھِ ونان مذی۔ اگر اِنسان پننِس عیالس سۭتۍ اسان اسان گِنٛدان آسہِ أتھۍ منٛز، فرماوان، یہِ آب چھُ پاک، اگر نہٕ یہِ دگہِ سان نیرِ، اگر نہٕ أمِس بدن سُست گژھِ، یہِ آبہٕ پھیوٚر پھیوٚر پشپیو أمِس، اتھ چھِ ونان مذی، دپان، یہِ آب چھُ پاک۔ کُنہِ کُنہِ ساتہٕ چھُ اِنسان منی نیرنہٕ پتہٕ کانٛہہ آب خٲرج گژھان۔ مگر تتھ چھُ شرط، تتھ چھِ ونان وذی، تتھ چھِ ونان وذی۔ کیازِ سۄ رطوبت چھِ گاہے پیشابہٕ پتہٕ تہِ گاہے ظٲہر گژھان۔ تتھ اگر پیشابہٕ پتہٕ گژھِ، تتھ چھِ ونان ودی۔ منی پتہٕ چھِ نیران، تتھ چھِ ونان مذی۔ اگر پیشابہٕ پتہٕ نیرِ، تتھ چھِ ونان ودی۔ کیازِ یِم ترٛیٚشوَے چھِ پاک، مذی تہِ چھِ پاک، وذی تہِ چھِ پاک، تہٕ ودی تہِ چھےٚ، مگر تَتھ چھُ شرط، اگر نہٕ یِمن منٛز پیشابٕچ کانٛہہ رَژھ ظٲہِر گژھِ۔ اگر پیشابچو رژھو منٛز اَتھ سۭتۍ کانٛہہ چیٖز ظٲہِر گوٚو، یہِ چھُ استبرا کرنہٕ پتہٕ، ییٚلہِ اِنسان استبرا کرِ۔ استبرا ووٚن اَسہِ، ییٚمہِ ساتہٕ اِنسانن پیشاب کوٚر، یہِ ہسا یہِ بڑِ پیشابٕچ جاے کٔرٕن صاف، پتہٕ انہِ تمہِ پٮ۪ٹھٕ پھش دِوان دِوان تا اتھ لۄکٹہِ آلۂ تناسلس تام، پتہٕ انہِ ییٚمہِ مٔنٛزمہِ اونٛگجہِ تہٕ نٮ۪ٹھٕ سۭتۍ دِیہِ اتھ پھش وارِ دۄیہِ لٹہِ، ترٛیٚیہِ لٹہِ، پتہٕ چھُ کانٛہہ آبہٕ تٔری نیران۔ اگر پتہٕ تمہِ منٛز پتہٕ کانٛہہ آب نیرِ تہِ، سُہ چھُ پاک، تتھ مگر استبرا گژھن آسُن کوٚرمُت۔ اگر نہٕ استبرٲہی اوسُن کوٚرمُت، تیٚلہِ چھُ مُشکِل سُہ پاک آسُن۔ وۄنۍ چھِ ونان مذی، اگر اِنسان پننِس عیالس سۭتۍ آسہِ خۄشبٲشی کران، اسان، گِنٛدان، مۄنہِ کران، کُنہِ ساتہٕ چھُ آب نیران أمۍ سٕنٛدِ آلۂ تناسل منٛز، اتھ چھِ ونان مذی، یہِ مذی چھُ پاک۔ اگر نہٕ، اتھ تہِ چھِ شرط، اگر نہٕ بدن سُست گوس، اگر نہٕ دگہِ درٛاو، تیٚلہِ چھُ یہِ منی منٛز شُمار گژھان۔ بیٚیہِ چھےٚ کانٛہہ رطوبت کُنہِ کُنہِ ساتہٕ منی نیرنہٕ پتہٕ اِنسانس نِش خٲرج گژھان امے آلۂ تناسل کِنۍ، اتھ چھِ ونان وذی۔ فرماوان، یا کانٛہہ رطوبت چھےٚ نیران گاہے پیشابہٕ پتہٕ۔ اکثر جوان چھِ یہِ سوال کران، مےٚ حض چھِ داغ ہِش نیران، سفید نیار۔ فرماوان، اگر یہِ پیشابہٕ پتہٕ درٛاے، مگر اتھ منٛز أمِس یقین گوٚو، اتھ منٛز چھُنہٕ پیشابٕچ کانٛہہ تہِ ذرٕ، تیٚلہِ چھےٚ یہِ تہِ پاک، اتھ چھِ ونان ودی۔ مگر شرط چھُس، ییٚلہِ نہٕ اتھ پیشابٕچ لاگ آسہِ۔ اگر اتھ منٛز پیشابٕچ لاگ ٲس، اگر یہِ پلوس لارِ یا مندلس لارِ، زنٛگہِ لارِ، تیٚلہِ چھُ نجس، لباس تہِ نجس گژھان تہٕ یہِ زنٛگ تہِ نجس گژھان۔ اگر نہٕ اتھ منٛز پیشابٕچ لاگ ٲس، تیٚلہِ چھُ انشاءاللہ یِم ترٛیٚشوَے پاک، مذی تہِ، وذی تہِ تہٕ ودی تہِ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر تۄہہِ ویڈیو پسند آو، تیٚلہِ چھِ ویڈیو لایک تہٕ شیئر کرُن۔ سۭتۍ سۭتۍ اگر تُہۍ فیس بُکس پٮ۪ٹھ وُچھان چھِو یا تہٕ یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ وُچھان چھِو، دۄشوٕنی خٲطرٕ أکِس سیکنڈس، أکِس لحظس سایڈس پہمتھ یُن۔ سٲنۍ چینل احکامِ دین چھِ حتماً سبسکرائب کرٕنۍ۔ سبسکرائب کرنس سۭتۍ سۭتۍ چھِ بیل آیکن تہِ دباوُن، تاکہِ یُس تہِ کانٛہہ أسۍ لیٹسٹ ویڈیو اپلوڈ کرو، سُہ واتہِ تۄہہِ عزیزن تامتھ سارنٕے برونٛٹھ۔ والسلام، خدا حافظ۔